مَٹہٕ کُلفی بناونہٕ علاوٕ کَرٕ بہٕ تۄہہِ سۭتۍ مُختٔلِف قٕسمٕچہِ آیِس کرٛیٖم بناونہٕ یا مَٹہٕ کُلفی بناونہٕ باپتھ یِم زَن سیٖکرِٹ پوینٹس چھِ، تِم تۄہہِ سۭتۍ شیئر یَتھ ویڈیوَس منٛز۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وۄمید چھم زِ تُہۍ سٲری ٲسِو بسیٖت سلامت۔ اللہ تعالیٰ تھٲیِن تۄہہِ تہٕ اَسہِ پننِس حفظ امانس منٛز۔ ذائقہ آز کشمیٖری کچنس منٛز بناوو أسۍ آز ہوم میڈ مَٹہٕ کُلفی۔ بازرٕچ ہِش نہٕ کینٛہہ۔ یہِ مَٹہٕ کُلفی چھِ سٮ۪ٹھٕے مزٕدار بنان۔ یپٲرۍ کِنۍ وٕچھتو، یہِ مَٹہٕ کُلفی بناونہٕ باپتھ نیوٗ مےٚ دۄد۔ یوٗتاہ تۄہہِ بناوٕنۍ آسہِ مَٹہٕ کُلفی، تیوٗتاہ ہیٚکِو تُہۍ دۄد نِتھ۔ یہِ دۄدٕ ہن چھِ بالکل اصل پٲٹھۍ کارٕنۍ، بلکہِ چھِ 5 منٹن مزید پتہٕ گرٛکناوٕنۍ، تاکہِ یہِ دۄد مۄٹہِ۔ چوٗنٛکہِ مےٚ چھِ پٔتمہِ ؤری تہِ تۄہہِ سۭتۍ مَٹہٕ کُلفی ہٕنٛز اکھ ویڈیو کٔرمٕژ شیئر، تتھ منٛز چھِ مےٚ مُختٔلِف انگریڈینٹ استعمال کٔرمٕتۍ، تہٕ آز چھِ مےٚ کرٕنۍ بدل کینٛہہ چیٖز یتھ مَٹہٕ کُلفی منٛز استعمال۔ یپٲرۍ کِنۍ وٕچھتو، مےٚ نیوٗ کھوٗپرٕ، اکھ پیالہٕ یا اوٚڑ پیالہٕ کھوٗپرٕ تہِ ہٮ۪کو أسۍ اتھ ترٲیِتھ، تہٕ بہٕ تراوٕ اتھ چمچہٕ سۭتۍ کینٛہہ چمچہٕ کھوٗپرٕ۔ امہِ پتہٕ دِمہٕ بہٕ اتھ 5-7 منٹن کھلن کھلن۔ یہِ دۄد گژھِ مۄٹُن۔ یِتھ کٔنۍ أسۍ اتھ کُلفی چھِ کٲشِرۍ پٲٹھۍ مَٹہٕ کُلفی ونان، تِکیازِ یہِ چھِ یِوان بناونہٕ مَٹَس۔ تۄہہِ آسہِ وٕچھمُت زِ مَٹَس منٛز چھُ شِنہٕ مَٹھ آسان، تٔتھۍ مَٹَس منٛز چھِ پتہٕ آسان یہِ آمٕژ تھاونہٕ۔ تہٕ سُہ چھُ مَٹہٕ کُلفی بناون والٮ۪ن ہُنٛد پنُن ٹیلنٹ تہٕ طریٖقہٕ کار۔ تہٕ مَٹہٕ کُلفی چھِ سانہِ کٔشیٖرِ ہٕنٛز ٹریڈیشنل آیِس کرٛیٖم یا وَنوس کُلفی۔ یہِ کُلفی چھِ سانہِ کٔشیٖرِ منٛز مُختٔلِف طریٖقو بناونہٕ یِوان تہٕ مُختٔلِف شیپہٕ چھِ اَتھ آسان تہٕ مُختٔلِف ٹیسٹ تہِ چھِ اَتھ آسان۔ یَپٲرۍ کِنۍ چھِو تُہۍ وٕچھان، دۄد چھِ گرٛکان تہٕ اَتھ منٛز ترٲو مےٚ یہِ مَلٲے۔ یہِ چھِ گرٕ کُلی دۄدٕچ مَلٲے۔ اگر زَن مَلٲے پیالہٕ یا ڈۄڈ پیالہٕ یا زٕ پیالہٕ تہِ آسان، سُہ تہِ ترٛاوو اَتھ، سُہ گٔیو زیادَے اَصٕل، تِکیٛازِ کٲشِرۍ پٲٹھۍ چھِ أسۍ وَنان آیِس کرٛیٖم بجایہِ مَلایہِ کُلفی۔ کانٛہہ تہِ آیِس کرٛیٖم یَتھ أسۍ آز وَنان چھِ، یہِ چھُ انگریٖزۍ لفظ۔ کٲشِرۍ پٲٹھۍ ٲسۍ اصلی ونان مَلایہِ کُلفی کھٮ۪مو یا مَلایہِ کُلفی بناوو، تِکیازِ اتھ مَلایہِ کُلفی منٛز چھِ ملٲے یِوان ضروٗری استعمال کرنہٕ۔ یا چھِ یِوان دۄد تیوٗتاہ مۄٹراونہٕ، یتھ زن ملٲے ہیوٗ دۄد چھُ بنان، تہٕ توے کِنۍ تہِ چھِ اتھ مَلایہِ کُلفی ونان۔ وۄنۍ یُس تہِ أسۍ آیِس کرٛیٖم بناوو یا مَلایہِ کُلفی بناوو، اتھ منٛز چھِ خاص کتھ یہِ آسان زِ امیُک دۄد گژھِ کٲفی مۄٹُن تہٕ اتھ گژھِ کرٛیٖمی ٹیکسچَر یُن۔ تۄہہِ سۭتۍ کرٕ بہٕ مزید تہِ کینٛہہ کتھٕ شیئر، تہٕ وۄنۍ گوٚو، ییٚتٮ۪تھ ونہٕ بہٕ گۄڈٕ تۄہہِ، ییٚتٮ۪تھ ترٛوو مےٚ یہِ چمچہٕ سۭتۍ یتھ رس کھنٛڈ، یہِ ترٛوو مےٚ اتھ سبٕز ٲلن ہُنٛد پوڈَر اکھ چُٹکی، تہٕ امہِ سۭتۍ چھُ فٕلیوَر یِوان جان۔ وۄنۍ گوٚو، اگر أسۍ مَٹہٕ کُلفی منٛز ترٛاوو عٲرقہِ گُلاب، یُس زَن أسۍ قہوَس چھِ ترٛاوان یا پھِرِنۍ چھِ ترٛاوان، سُہ عٲرقہِ گُلاب چھِ آسان ڈرٛاپ زٕ یا ترٛےٚ ترٛاوٕنۍ، زیادٕ چھُنہٕ آسان ترٛاوُن کینٛہہ، سُہ چھُ واریاہ کَنسَنٹرٛیٹِڈ آسان، نِچہِ بٲتَل چھِ آسان بازرَس منٛز سُہ کٕنٕنۍ۔ تہٕ اَمہِ سۭتۍ چھُ یہِ چیٖز زِ سُہ فٕلیوَر یُس اَتھ عٲرقہِ گُلابَس چھُ دِوان، سُہ فٕلیوَر چھُ پرٛٮ۪تھ کانٛہہ پَسنٛد کَران کٲشُر۔ ییٚتٮ۪ن چھُ تھاوُن تۄہہِ اَتھ کَتھِ کُن دیان زِ مےٚ یِم چیٖز یَتھ منٛز استعمال کٔرۍ یا استعمال کَرٕ یہِ مَٹہٕ کُلفی بَناونَس منٛز، ضروٗری چھُنہٕ زِ تُہۍ تہِ کٔرِو یِمَے چیٖز استعمال۔ اَتھ مَٹہٕ کُلفی منٛز ہٮ۪کو أسۍ دۄدُک پوڈَر تہِ ترٛٲیِتھ اَکھ کَپ، تَمہِ سۭتۍ تہِ یی اَتھ دۄدَس منٛز کرٛیٖمی ٹیکسچَر۔ یا تہِ ہٮ۪کو أسۍ اَتھ منٛز ترٛٲیِتھ 2-3 چمچہٕ کارن فٕلور یا یُس پوڈَر نِشاستہٕ چھُ آسان، تَمِکۍ تہِ ہٮ۪کو أسۍ اَتھ منٛز 2-3 چمچہٕ ترٛٲوِتھ، دۄیو منٛزٕ اکھ چیٖز۔ چوٗنٛکہِ مےٚ اوس اَتھ چاکلیٹُک فٕلیوَر دیُن تہٕ مےٚ اوس گرِکٮ۪و دِژمٕژ فرمٲیش زِ چاکلیٹ دار بنٲیِو، تہٕ اس لیے ترٛوو مےٚ اَتھ منٛز چاکلیٹ پوڈَر۔ تۄہہِ چھُ پتہ، یہِ چھُ سُے چاکلیٹ پوڈَر یُس أسۍ بچن چھِ دۄدَس سۭتۍ دِوان۔ یہِ چاکلیٹ پوڈَر ترٛوو مےٚ تقریٖباً اَتھ منٛز 7-8 چمچہٕ، تہٕ اَمہِ سۭتۍ یی اَتھ دۄدَس مۄچر، یعنی کرٛیٖمی ٹیکسچَر۔ یَتھ کَتھِ کُن تھٲیزیو دیان زِ ییٚلہِ أسۍ آیِس کرٛیٖم آسہِ بناوٕنۍ یا کُلفی آسہِ بناوٕنۍ، گۄڈٕ پٮ۪ٹھٕ ٲخرَس تام چھِ یَتھ دۄدَس کھلَن کھلَن جٲری تھاوٕنۍ تہٕ انگریڈینٹ تہِ چھِس کَرٕنۍ سۭتۍ سۭتۍ ایڈ۔ اَمہِ علاوٕ چھِ مےٚ وٕنہِ اَتھ بیٚیہِ کینٛہہ چیٖز ترٛاوٕنۍ۔ وۄنۍ گوٚو، فی الحال چھِ اَتھ یِتھَے کٔنۍ کھلَن کھلَن دِنۍ تہٕ بہٕ کَرٕ تۄہہِ سۭتۍ مٔزیٖد تہِ کینٛہہ کَتھٕ شیئر۔ کومٮ۪نٛٹ باکسَس منٛز ٲس کُس تام محترمہ مےٚ وَنان زِ أسۍ چھِ آیِس کرٛیٖم بَناوان تہٕ تَتھ چھِ آیِس کرٛسٹٕلٕز بَنان۔ مےٚ ووٚن تۄہہِ گۄڈٕ تہِ، اگر نہٕ دۄدَس منٛز کرٛیٖمی ٹیکسچَر یی، آیِس کرٛیٖم بَنہِ نہٕ کرٛیٖمی کینٛہہ۔ یہِ کَتھ گژھِ یاد تھاوٕنۍ، آیِس کرٛیٖم بَناونہٕ وِزِ گژھِ نہٕ زانٛہہ تہِ دۄدَس منٛز آب ترٛاوُن، بلکہِ دۄد چھُ مۄٹراوُن، اَتھ منٛز چھُ کرٛیٖمی ٹیکسچَر اَنُن، بیٚیہِ چھِ اَتھ تِم چیٖز ترٛاوٕنۍ، یِمو سۭتۍ زَن اَتھ کرٛیٖمی ٹیکسچَر یی زیادٕ پَہنَتھ۔ یَپٲرۍ کِنۍ وٕچھِو تۄہہِ، مےٚ ٲسۍ تقریٖباً 20-25 کاجوٗ نِمٕتۍ، یِمَے کاجوٗ پیٖس مےٚ مِکسی منٛز تہٕ یِمَن بَنٲو مےٚ پوڈَر۔ یِہوٚے پوڈَر کٔر مےٚ اَتٮ۪تھ استعمال اَتھ دۄدَس منٛز۔ تۄہہِ وٕچھِو زِ اَمہِ برٛونٛہہ کوٚر مےٚ اَتھ منٛز پیٖسِتھ کھوٗپرٕ، مَلٲے تہٕ چاکلیٹ پوڈَر تہِ ایڈ۔ ییٚتٮ۪تھ کٔرمَس وۄنۍ یِم پیٖسِتھ کاجوٗ تہِ ایڈ۔ تہٕ وٕچھتو تُہۍ آیِس کرٛیٖم کۭژاہ مَزٕدار تہٕ بیٚیہِ بَنہِ یہِ طاقتی۔ یِتھ کٔنۍ اگر أسۍ گَرَس منٛز دِمو بَچَن آیِس کرٛیٖم بَنٲیِتھ، اَکھ روزِ تِہُنٛد صحت تہِ ٹھیٖک، تہٕ بیٚیہِ چھِ سٮ۪ٹھٕے مَزٕ یِوان اَتھ۔ بازرٕچ آیِس کرٛیٖم نِش چھِ گَرِچ آیِس کرٛیٖم واریاہ بہتریٖن بَنان۔ وۄنۍ گوٚو، بَناونُک گژھِ تَجرُبہٕ آسُن۔ یِمو نہٕ وٕنیُک تام بَنٲومٕژ آسہِ یا بَناوان آسَن کینٛہہ، تِم اگر بَناوَن تہٕ گۄڈٕنِچ پھِرِ اگر نہٕ تِژھ اَصٕل بَنہِ، ویسے چھِ گۄڈٕنِچ پھِرِ اَصٕل بَنان آیِس کرٛیٖم، ییٚلہِ تُہۍ ٹرٛاے کٔرِو۔ تہٕ وۄنۍ گوٚو، دۄیہِ ترٛیٚیہِ پھِرِ ییٚلہِ بَناوان چھِ، پَتہٕ چھِ اِنسانَس تَجرُبہٕ تہِ گژھان، پَتہٕ چھِ اِنسانَس یِوان سَمٕجھ زِ آیِس کرٛیٖم چھِ کیٛاہ دَراصٕل۔ تہٕ مےٚ ووٚن تۄہہِ گۄڈٕ تہِ، أسۍ ہٮ۪کو آیِس کرٛیٖم منٛز مُختٔلِف فٕلیوَر أنِتھ، مُختٔلِف چیٖزو سۭتۍ مُختٔلِف ٹیسٹ أنِتھ، یِتھ کٔنۍ تۄہہِ خۄش گژھِ تِتھ کٔنۍ۔ وٕچھتو، یَتھ منٛز کوٚر نہٕ مےٚ کھنٛڈ کُنے تہِ جایہِ استعمال، تِکیٛازِ یَتھ منٛز کوٚر مےٚ کَنڈٮ۪نٕس مِلِک استعمال۔ کَنڈٮ۪نٕس مِلِک ییٚلہِ ترٛاوان چھِ، تیٚلہِ چھَنہٕ کھنٛڈٕچ پٮ۪وان ضوٚرَتھ کینٛہہ۔ بیٚیہِ یُس مےٚ اَتھ چاکلیٹ پوڈَر اوس ترٛوومُت، سُہ تہِ چھُ میوٗٹھ آسان، تہٕ تَمہِ مۄکھٕ تہِ پیوٚو نہٕ مےٚ اَتھ وۄنۍ کھنٛڈ ترٛاوُن۔ مےٚ ووٚن تۄہہِ گۄڈٕ تہِ یہِ کَتھ زِ مےٚ چھِ گَرِکٮ۪ن ہِنٛزِ فرمٲیشہِ پٮ۪ٹھ بَناوٕنۍ۔ تِمو اوس ووٚنمُت، چاکلیٹ پوڈرِ پٮ۪ٹھ بَنٲیزیو مَٹہٕ کُلفی۔ مےٚ دوٚپ، چلو ٹھیٖک چھُ، اَتھ کیٛاہ پَرواے چھُ، مَٹَس منٛز چھِنہٕ بَناوٕنۍ کینٛہہ، فرٛجَس منٛز چھِ بَناوٕنۍ۔ فرٛجَس منٛز چھِ ہٮ۪کان أسۍ کُنہِ تہِ قٕسمٕچ آیِس کرٛیٖم بَنٲیِتھ۔ وۄنۍ ییٚلہِ أسۍ گَرَس منٛز مَٹہٕ کُلفی بَناوو، أسۍ ما ژھانٛڈو گۄڈٕ مَٹھ تہٕ شیٖن، تہٕ أسۍ ہٮ۪کو فرٛیٖزرَس منٛز بالکل اَصٕل پٲٹھۍ یہِ مَٹہٕ کُلفی تہِ بَنٲیِتھ۔ تۄہہِ سۭتۍ کَتھ کَتھ کَران گوٚو مےٚ یہِ مِکسچَر تہِ تیار، تہٕ مےٚ کوٚر اِنڈَکشَن کُکرَس سُچ آف۔ اَمہِ پَتہٕ تھٲو مےٚ اَتھ کھَلَن کھَلَن جٲری، تہٕ یہِ کوٚر مےٚ ہَنا ٹھنٛڈٕ ہیوٗ، یعنی کہِ شیہلووُم گۄڈٕ۔ وۄنۍ أنۍ مےٚ یِم مولڈٕ، وٕچھتو تُہۍ، یِم چھِ مَٹہٕ کُلفی ہِنٛدی مولڈٕ۔ یِمنٕے مولڈَن منٛز بَناوُن أسۍ یہِ مَٹہٕ کُلفی۔ تہٕ وۄنۍ اگر نہٕ تۄہہِ مَٹہٕ کُلفی ہِنٛدۍ مولڈٕ آسَن، گِلاسَس منٛز، کُنہِ تہِ لنٛچ باکسَس منٛز یا کُنہِ تہِ بانَس منٛز ہٮ۪کون أسۍ یہِ مَٹہٕ کُلفی تہِ بَنٲیِتھ، یِتھ کٔنۍ أسۍ باقٕے آیِس کرٛیٖمَن منٛز کانٛہہ تہِ مولڈ ہٮ۪کو استعمال کٔرِتھ۔ وۄنۍ گوٚو، ییٚمہِ کَتھِ ہُنٛد گژھِ خاص خیال تھاوُن، اَتھ آیِس کرٛیٖم مولڈَس گژھِ ڈَکنہٕ بالکل اَصٕل پٲٹھۍ بنٛد گژھُن۔ تَمہِ باپَتھ چھِ أسۍ ہٮ۪کان کٔلیٖن ریپ یا تہِ الموٗنِیَم فایِل پٮ۪ٹھ ؤلِتھ، تَمہِ سۭتۍ کَروس پوٗرٕ اَصٕل پٲٹھۍ ڈَکنہٕ۔ تَمہِ پَتہٕ تھاوُن فرٛیٖزرَس منٛز۔ ڈَکنہٕ پوٗرٕ پٲٹھۍ بنٛد گژھنہٕ سۭتۍ چھِ آیِس کرٛیٖم بالکل اَصٕل پٲٹھۍ فرٛیٖز گژھان۔ وۄنۍ کَرَن کینٛہہ سوال زِ کۭتِس کالَس گژھِ فرٛیٖز۔ بہٕ چھَس عموٗماً آیِس کرٛیٖم یا مَٹہٕ کُلفی بَناوٕ بہٕ، بہٕ چھَس شامنٕے بَناوان، راتَس چھَس بہٕ تھاوان فرٛیٖزرَس منٛز۔ تہٕ وۄنۍ اگر دۄہلہِ بَناوو، 4 ٹو 6 گھنٹہٕ لَگَن اَتھ، یا زیادٕ تہِ ہیٚکہِ لٔگِتھ۔ منٛزٕ چھُ پاوَر گژھان تہٕ پاورَس پٮ۪ٹھ تہِ چھُنہٕ ییٚتہِ آسان کانٛہہ بھروسَے، تہٕ تَمے مُطٲبِق ہیٚکِو تُہۍ تیوٗتاہ ٹایم اَتھ دِتھ، ییٖتِس کالَس یہِ سیٹ گژھِ۔ مۄختصراً وَنو یِہوٚے کَتھ زِ اَتھ دِمو أسۍ تیوٗتاہ ٹایم، ییٖتِس کالَس یہِ پوٗرٕ پٲٹھۍ فرٛیٖز گژھِ۔ وۄنۍ یُس باقٕے مِکسچَر چھُ، یہِ ترٛاوون بیٚیہِ کُنہِ بانَس منٛز تہٕ یہِ تہِ کَرون فرٛیٖز، فرٛیٖزرَس منٛز تھٲوِتھ۔ یَپٲرۍ کِنۍ چھِ یِم نوٗڈلٕز تہِ اَسہِ أنۍمٕتۍ تہٕ یِم ترٛٲے مےٚ یَتھ گرما گرم گرٛٮ۪کہٕ دِونِس آبَس منٛز۔ تہٕ یِمو وَرٲے چھِ مَٹہٕ کُلفی اِنکَمپٕلیٖٹ۔ یِمَن دِمو کھَلَن تہِ، یِم چھِ پوٗرٕ پٲٹھۍ گرٛٮ۪کناوٕنۍ تیٖتِس کالَس، ییٖتِس کالَس یِم بالکل سافٹ گژھن۔ چوٗنٛکہِ وٕنکٮ۪ن چھُ صُبحُک ٹایم تہٕ مَٹہٕ کُلفی تہِ آسہِ سیٹ گٔمٕژ، تہٕ یَپٲرۍ کٔر مےٚ یہِ تیٲری۔ ماشاء اللہ، ماشاء اللہ، وٕچھتو تُہۍ، بالکل اَصٕل پٲٹھۍ چھِ یہِ مَٹہٕ کُلفی تہِ سیٹ گٔمٕژ۔ تہٕ وۄنۍ کھولوکھ یِم مولڈٕ تہٕ یہِ کَڑون نٮ۪بَر۔ وۄنۍ وٕچھتو تُہۍ، اگر تۄہہِ کانٛہہ بَچہٕ آسہِ کَران پَسنٛد زِ تٔمِس گژھِ کُلفی سِٹایلَس منٛز آسٕنۍ، تیٚلہِ چھِ اَنٕنۍ یہِ کُلفی ہِنٛز سِٹِک تہٕ یہِ چھِ اَتھ منٛز ترٛاوٕنۍ، اَتھ چھِ ہَنا ژٮ۪ل دیُن، اَمی سۭتۍ چھِ یہِ نٮ۪بَر کَڑٕنۍ۔ تہٕ یِتھ کٔنۍ تہِ ہٮ۪کو أسۍ یہِ بَچَن اَتھَس منٛز دِتھ تہٕ بَچَن ہُنٛد دِل ہٮ۪کو رَنٛزنٲیِتھ۔ مۄختصراً وَنہٕ بہٕ زِ یہِ آیِس کرٛیٖم یُس أسۍ گَرَس منٛز بَناوو یا مَٹہٕ کُلفی بَناوو یا کُلفی بَناوو، یہِ چھِ صحتہٕ باپَتھ کٲفی مُفیٖد، یہِ چھِ ہٮ۪لدی، سانٮ۪ن بَچَن ہُنٛد صحت روزِ اَمہِ سۭتۍ بالکل ٹھیٖک، تِکیٛازِ اَتھ منٛز چھُنہٕ کانٛہہ تہِ مُضرِ صحت چیٖز یا کانٛہہ تہِ پرٛزرویٹِو آسان آمُت ترٛاونہٕ۔ یہِ چھِ أسۍ پنٛنہِ اَتھٕ بالکل پیُور پیُور بَناوان۔ بیٚیہِ چھِ أسۍ اَتھ منٛز جان جان چیٖز استعمال ہٮ۪کان کٔرِتھ۔ اگر اَسہِ اَتھ منٛز قۭمتی چیٖز تہِ پٮ۪ن استعمال کَرٕنۍ، تہٕ أسۍ چھِ کَران پنٛنہِ شوقہٕ سان، تہٕ پنٛنٮ۪ن بَچَن ہِنٛدِ خٲطرٕ چھِ أسۍ جان جان چیٖزٕے بَناوُن پَسنٛد کَران۔ تُہۍ چھِو اَسہِ وٕچھان ذایقاز کشمیٖری کِچَن یوٗٹیوٗب چَنلہِ پٮ۪ٹھ یا فیس بُک پیجَس پٮ۪ٹھ۔ مےٚ چھِ وۄمید زِ تُہۍ روٗزِو اَسہِ سَپوٹ کَران۔ یِتھ کٔنۍ تۄہہِ پٔتِم ویٖڈیو، یَتھ منٛز مےٚ مٲنٛز ٲس بَنٲومٕژ، سُہ کوٚروٕ باقیَن سۭتۍ شِیر، اِنشاء اللہ الرحمن تھاوٕ بہٕ یِہوٚے وۄمید زِ تُہۍ کٔرِو یہِ ویٖڈیو تہِ باقیَن سۭتۍ شِیر تہٕ مےٚ کٔرِو تُہۍ خوٗب سَپوٹ، تاکہِ بہٕ ہٮ۪کہٕ تُہٕنٛدِ باپَتھ زیادٕ اَصٕل کھۄتہٕ اَصٕل ویٖڈیو تہٕ اِنفارمیٹِو ویٖڈیو شِیر کٔرِتھ۔ حالانکہِ میٛٲنۍ پرٛٮ۪تھ کانٛہہ ویٖڈیو چھِ اِنفارمیٹِو آسان۔ وۄنۍ یِم نوٗڈلٕز مےٚ بویِل ٲسۍ تھٲومٕتۍ کٔرِتھ، یِمَن ہُنٛد سُہ آب ژھُن مےٚ ترٛٲوِتھ تہٕ تَمہِ پَتہٕ ترٛوو مےٚ یِمَن ٹھنٛڈٕ آب۔ یِم چھِ آسان ضروٗری آبسٕے منٛز تھاوٕنۍ، آبہٕ منٛز نٮ۪بَر گژھن یِم روزٕنۍ کینٛہہ، تہٕ یِتھ کٔنۍ چھِ یِم روزان فرٛٮ۪ش۔ تۄہہِ اگر وٕچھمُت آسہِ تہٕ مَٹہٕ کُلفی وٲلِس تہِ چھِ یِم نوٗڈلٕز آبسٕے منٛز آسان۔ ییٚتٮ۪ن کَرٕ بہٕ تِمَن وِورَن اَکھ رِکوٮ۪سٹ، یِم اَسہِ یوٗٹیوٗب چَنلہِ پٮ۪ٹھ چھِ وٕچھان مگر چَنَل چھَکھ نہٕ سَبسکرایب کٔرمٕژ کینٛہہ، تِم کٔرۍتَن چَنَل سَبسکرایب۔ یِتھَے کٔنۍ یِم اَسہِ فیس بُک پیجَس پٮ۪ٹھ چھِ وٕچھان، مگر فیس بُک پیج چھُکھ نہٕ فالو کوٚرمُت، تِم کٔرۍتَن پیج فالو، تاکہِ یِنہٕ واجنٮ۪ن جان جان تہٕ بہتریٖن تہٕ دِلچسپ ویٖڈیوَن ہٕنٛز نوٹِفِکیشَن آسہِ تۄہہِ تامَتھ بر وقت واتان۔ چوٗنٛکہِ مَٹہٕ کُلفی بَنٲو کالہٕ پٮ۪ٹھ تہٕ اَمیُک تُلو أسۍ لُطف تہِ۔ یِتھ کٔنۍ ہٮ۪کو أسۍ یہِ بَچَن اَتھَس منٛز دِتھ یہِ سِٹِک لٲگِتھ تہِ، تہٕ بَچَن ہُنٛد دِل تہِ گژھِ خۄش۔ تہٕ 4 بَجہِ یُتھُے بَچہِ چھِ یِوان، ییٚلہِ تِمَن یِتھ کٔنۍ اَسہِ گَرَس منٛز مَٹہٕ کُلفی بَنٲیِتھ، تِم ما کھٮ۪ن نیٚبرِم مُضرِ صحت چیٖز؟ ماشاء اللہ، ماشاء اللہ، وٕچھتو، یہِ چھِ زبردست ٹیسٹی بَنیمٕژ۔ مےٚ ووٚن تۄہہِ گۄڈٕ تہِ، یُس تُہۍ ٹیسٹ یژھِو اَتھ منٛز اَنُن، سُہ ٹیسٹ ہیٚکہِ اَتھ منٛز یِتھ، تہٕ تَمہِ طریٖقہٕ چھِ اَتھ منٛز اِنگرٛیٖڈِیَنٹ استعمال کَرٕنۍ۔ مےٚ دیُت تۄہہِ کَنسیپٹ، وۄنۍ ییٚلہِ تُہۍ تہِ بَنٲیِو، تُہۍ تہِ وٕچھِو، یہِ کۭژاہ مَزٕدار چھِ بَنان۔ چوٗنٛکہِ مَٹہٕ کُلفی چھِ پَتہٕ أسۍ نیُک نیُک کَرٕنۍ تہٕ اَتھ ترٛاوٕ بہٕ مٔزیٖد تہِ نوٗڈلٕز، اَمہِ سۭتۍ چھِ یہِ بَڑٕ مَزٕدار لَگان۔ تہٕ وۄنۍ تُل مےٚ اَمہِ نعمتُک لُطف تہٕ اللہ تعالیٰ ہَس کُن کَرو شُکُر ادا، یُس اَسہِ رنٛگہٕ رنٛگہٕ نعمتَن ہُنٛد لُطف چھُ تُلناوان۔ وۄنۍ اگر تۄہہِ سٲنۍ أزِچ ویٖڈیو تہِ ٹارِ کھٔژ، ویٖڈیو کٔرۍزیون لایِک تہٕ پنٛنٮ۪ن باقی سٲتھٮ۪ن سۭتۍ تہِ کٔرۍزیون شِیر۔ جان جان کوٚمٮ۪نٛٹ لیکھِتھ بٔرۍزیو ذایقاز کشمیٖری کِچنَس تِتھَے کٔنۍ لول، یِتھ کٔنۍ بہٕ تۄہہِ لول چھَس بَران۔ اِنشاء اللہ الرحمن یِمو نٔیِس ویٖڈیوَس منٛز بیٚیہِ کانٛہہ جان تہٕ سُپیشَل ڈٲلۍ ہٮ۪تھ، توٚتام تُہۍ تہٕ أسۍ اللہ تعالیٰ ہَس حوالہٕ۔ اللہ نگہبان۔